ویلکم بیک سنگت، بھرا تہاݙا ولا واپسی آ ڳئے۔ ماشاءاللہ، واشنگ مشین لڳی ہوئی ہے، کپڑے شپڑیاں دی لش پش ہوندی پئی ہے۔ گرمیاں دی سچویشن تہاݙوں پتہ ہے کہ آ ڳئی ہے، کہ جیویں کہ تہاݙوں اپڈیٹ اساں گرمیاں دی وی ݙیندے رہݨے ہیں۔ تے اللہ پاروں خیر، گرمیاں دا مال سارا ولیٹ کے تے سردیاں دا ولیٹ کے اندر رکھا ویندا پیا تے گرمیاں دا ولیٹ کے ٻاہر کڈھا ویندا پیا۔ تے باقی ویلکم بیک تھی ڳئے ڈھیر سارا اپݨے پاک ولیج لائف دی خوبصورت جئی آواز ہے، تہاݙا بھرا اسپیشل پرسن سلیم کھوکھے والا۔ گرمیاں دے وچ پکھیاں دی وی سیزن سٹارٹ تھی ڳئے، ماشاءاللہ پکھے وی لش پش لئی کھڑن۔ اے پکھا تھی ڳئے تھوڑا خراب، ایکوں بݨوایا وی تے ایندے تلوں والا اے والا جیڑھا پھل لڳا ہویا ہے نا، پھل پتہ نہیں کدھر چلا ڳیا۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، اے وی تہاکوں پکھا ہݨے میں ݙیکھݨا پوسی ساݙے ولاگ دے اندر، اوکے؟ تے باقی لو یو ٹو ہو ڳیا۔ ولاگ اڄ اساں ماشاءاللہ اتھوں گھروں شروع کیتے، پیارا جیہاں رمضان شریف ماشاءاللہ اپݨیاں منزلاں تے پہنچدا ویندے، خوبصورت جیہاں منظر الوداعی کریندا ویندے۔ لیکن اللہ دیاں زندگیاں اللہ پاک نے رکھیاں، دوبارہ ولا رمضان اچ ملسوں انشاءاللہ، اللہ دے حکم نال رہی زندگی تاں۔ تے باقی اڄ دا ماشاءاللہ ولاگ ساݙا پیارا جیہا ہوسی، خوبصورت جیہا ہوسی، کنٹینیو کریسوں پیارا جیہاں اور انجوائمنٹ دا سنگت۔ اوکے، تے باقی لو یو ٹو ہو ڳیا۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب سب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ تہاݙا بھرا اپݨا سلیم کھوکھے والا اسپیشل پرسن، ایکوں جلدی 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 مریسو سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو اور فیس بک پیج تے ویڈیو پہنچدی پئی تاں اوکوں وی فالو کریسو، محبتاں ونڈیسو۔ اوکے، گھر کھڑے ہیں تے سنگت شور پاتی کھڑے ہیں، تے باقی چلدے ہیں ٻاہر، چل کے تہاݙوں ماحول ݙکھیسوں اپݨا پیارا جیہاں ولاگ دا خوبصورت جیہاں۔ ایکوں جلدی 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 ویڈیو کوں واچ کر چھوڑا کرو سنگت، کیونکہ تہاݙی واچنگ کرݨ نال سارا کم سدھا تھی ویسی۔ سمجھے کرو نا، سیاݨے بھرا جیڑھے ہوندے نا، تہاکوں پتہ ہے کہ ویڈیو واچ کرݨ نال لو یو ٹو تھی ویندے ڈھیر سارا۔ تے باقی ایویں اپݨا پیار ݙکھیسو۔ گرمیاں دا سیزن فل آیا ہوئے سنگت، ہر سائیڈ دھوپ اتنی تیز ہے نا کہ میں تہاݙوں کیا ݙساں، تباہی مچی ہوئی ہے دھوپ دی۔ اے سارا مال شال سارا کھنڈا ہوئے، کیڑھی ڳالھوں کھنڈا ہوئے؟ اسے ڳالھوں کھنڈا ہوئے، اے سارے کمبل شمبل سردیاں دا مال ولیٹ کے تے اپڈیٹ کیتا ویسی گرمیاں دا، اوکے؟ تے باقی ہݨ انجوائے کرݨے ولیج دے پیارے پیارے نظارے تے خوبصورت جیہاں خوشیاں دے سیلیبریٹ۔ تے میں آہداں کہ اڄ کوئی نہ کوئی سرپرائز چا ویسوں، سرپرائز وی آ ویسی ولاگ دے اندر، تہاکوں انجوائے کرویسوں، تہاکوں ݙکھیسوں وی صحیح تے نال تہاکوں مزہ وی چویسوں۔ تے باقی اپݨا پیار تساں ضرور ݙکھاوݨا ہے، ہک پیارا جیہا کمنٹ کر کے ݙسݨا ہے کہ ساݙا ولاگ ساݙے گاؤں توں ٻاہر ہی ویندا کھڑا ہے کہ کوئے نہ۔ تے کمنٹ کریسو، تہاکوں پتہ لڳ ویسی گاؤں توں ٻاہر ولاگ ویندا کھڑا ہے، اوکے؟ ویور، اے ٻال آندا پیا رکشے تے، کوں ݙکھائے ویور۔ اے والا ٻال ویور چیک کرو۔ جی چوکھے ٻال ویور ݙیکھ لو، اے ساݙے یعنی کہ غربت دا نظام ایسا ہے۔ اے جیڑھیاں سلاں پئیاں نا، اے جیڑھیاں سلاں بھٹھے دے وچوں، گرم بھا دے وچوں سلاں کڈھ کے اپݨے رکشے تے لوڈ کر کے تے لے آندے کہ یعنی کہ ساݙے شہر یا آبادی چا سٹیندے۔ 500 سل لوڈ کرنی گرمی دے اندر، اور ول اوکوں گھن آوݨا شہر سٹ ویݨا۔ تے ٻال چیک کرو، ٻال چوکھا ہے، چھوٹا جیہا ٻال ہے۔ بس او آکھے، ہائے او غربت، میں تینوں کے آکھاں، میݙے لکھاں دے سڄݨ ونڄائے نی۔ غربت دا اے نظام ہے۔ باقی چلو، اللہ خیر کریسی۔ محنت حلال حلال ہوندے، رزق حلال کماندا ودے۔ پتہ نہیں کادیاں کادیاں، کیڑھیاں کیڑھیاں مجبوریاں ہوسن تے کماندا ودے۔ باقی چلو کوئی ڳالھ نہیں، اپݨا بھرا اسپیشل پرسن، اساں وی محنت حلال دا کر کے کھاندے پئے ہیں۔ تے باقی او وی لڳا وا تے حلال ہے رزق دے، اوکے؟ تے ایں سائیڈ تے ماشاءاللہ اپݨا فصلاں دے وچ بھائی ہوری آئے ہوئے نے، اپݨیاں فصلاں کر کے پٹھے لے آوے نے گھر۔ تے باقی لو یو ٹو ہو ڳیا، رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ میں تاں دکان تے کافی دیر توں آ ڳیا ہمی، لیکن ولاگ والی سائیڈ تے ہݨ آیا سے، اوکے؟ چلو کوئی ڳالھ نہیں، رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ ویور، کافی ٹائم بعد نا میں تہاکوں ٹرین دا زیارت کرویندا پیاں، یعنی کہ ٹرین دا ویو ݙکھیندا پیاں۔ چیک کرو، کوئلہ ٹرین ویندی پئی ہے تے بڑی رفتار اچ ویندی پئی ہے۔ اڄ تاں میں آہداں کیا بات ہے۔ اور ویسے ماحول چیک کرو کتنا پیارا آندا پئے، سارا گرین گرین ماحول ہے تلے، اور پرلی سائیڈ تے میں آہداں کیا بات ہے، ماشاءاللہ خوبصورت جئی لک آندی پئی ہے۔ تے میں آکھیا اپݨے پیارے جیہے ویوراں کوں ماحول ݙکھاواں، لیکن ٹرین ٻہوں زیادہ لمبی آئی، لیکن ہائی سپیڈ ہے تے اسے ڳالھوں چھوٹا ہی کم اچ گزریندی تے ڳئی۔ تے باقی جیڑھا ماشاءاللہ ساݙا سوانجݨا کٹیج ڳیا ہے نا، سامݨے جیڑھا اے فرنٹ تے لڳا ہے درخت سوانجݨے دا، ایکوں کہیں نے کٹ چھوڑا ہے سارے کوں۔ تے بس لیکن اللہ دی مہربانی اے تھئی ہے کہ اساں، وعلیکم السلام، تے اساں ایکوں دوبارہ محنت کر کے نا پھل پوس کیتے، دوبارہ ول پاݨی شاݨی لڳدا پئے اور اپݨی کامیابی دی طرف آندا پئے۔ تے باقی امید ہے کہ تہاکوں تھوڑا ولاگ چس کرویندا پیا ہوسی۔ ایویں تساں لڳے رہسو تے محبتاں کریسو، آندے اپݨے نال نال ساݙے ڄڑے رہسو، ٹھیک ہے؟ تے باقی مزید کوئی ٻئی وی اپڈیٹ ݙینے تہاکوں، پیاری جئی کوئی خوبصورت جئی آندی ہے تے لوکیشن دی تے تہاکوں چس چویسوں۔ اوکے ویور، رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ مستری صاحب ہوری کم تے لڳے بیٹھے۔ ویور، مٹی دیاں جیڑھیاں ٹرالیاں پئیاں نے، اے آلیاں چبدیاں پئن، اللہ پاروں خیر ہے۔ سارا اڳلا اپݨا علاقہ VIP تھی ویسی۔ اپو تیٹ استاد ہوری کم کوں چھکی آنے نے، چیک کرو سامݨے، اے چیک کرو، گٹو چیندے پئن، اللہ پاروں خیر ہے۔ احساس کریسو، کل کوں تہاݙے کوئی احساس کرے۔ اڄ تساں کہیں غریب دا احساس نہ کریسو تو ٹھوکیا تو بار پتہ ہی ہے، ایویں کرے۔ یہ تو پہلے ہے سر جی۔ ہک بندہ چاہے جیڑھے گٹو بھریندے والا اتھیں نہ چوے تو۔ ویلکم بیک ویور، کتنی دیر توں بعد آ ڳیا میں واپسی، ماشاءاللہ۔ واپسی ایک دفعہ لش پش کر کے تے آیاں تے سامݨے بزرگ ہوری نا اپݨی کھیتی باڑی کریندے پئن، یعنی کھیتی باڑی کوں کسی نال بڑھیندے پئن، کیونکہ چھوٹے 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 سارے کیارے ہیں نا سائیڈ دے، تے او سارے ول آپ دی کہیاں نال بݨا کے تے چھوٹے چھوٹے تے اوویں ول نظام سدھا کیتے نے۔ تے باقی ماشاءاللہ آپاں ولاگ دی طرف جیویں کہ واپسی آ ڳئے، خوبصورت جیہے کلچر دی طرف۔ افطاری دا ٹائم وی نیڑے آ ڳئے تے اذاناں وی ماشاءاللہ تھیوݨ آلیاں ہن۔ تے میݙی کوشش ہے کہ اتھیں ولاگ دا اینڈ کر چھوڑوں، کیونکہ صبح دا شروع تھئے ہیں، ہݨ تک چلے آندے پئے سے۔ تے کوئی غلطی کوتاہی تھئی ہوسی تے دلوں معذرت کریندے رہنے۔ سارے اپݨے پیارے جیہے پاک ولیج لائف کلچر کوں محبتاں ونڈیاں کرو، خوبصورت جیہاں۔ اے ہݨ گڈیندے پئن، جیڑھے گڈ کے ہٹ ویسن، فائنل تھی ویسی۔ ول کدی زندگی رہی تاں کہیں نہ کہیں ولاگ تہاکوں خوبصورت جیہے اے آلا منظر ݙکھا چھوڑیسوں۔ ݙکھا کیا چھوڑیسوں کہ جیویں کہ اتھاں بابا آج سے فصلاں گڈیندا رہندا ہے۔ تے اوندے فصلاں جیویں ٹیٹ تھئیاں پئن، اے وی اونویں تھی ویسی۔ ہک او پرلی سائیڈ تے بابے ہوری کسان صاحب ودے ہیں، ہک اے کسان ودے ہیں، تے باقی جیویں کہ تہاݙوں پتہ ہے کہ روزے دا ٹائم قریب آندا ویندا ہے۔ آمد و رفت زیادہ تھیندی ویندی ہے۔ تے میکوں مزید اتھیں محبتاں نال ݙیسو اجازتاں، ول ملسوں ہک پیارے جیہے ولاگ نال۔ تے امید ہے کہ تہاکوں ساݙی ویڈیو پسند آئی ہوسی، لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کر چھوڑے۔ تے فیس بک پیج تے وی محبتاں ونڈا چھوڑے۔ اوکے سنگت، ݙیسو اجازتاں، اللہ حافظ۔